Yesus itu tidak dibangkitkan. Belajar sempat bangkit. Ayo jawab, ya. Sia-sia. Kok nggak tidak jawab? Eh, jawaban bodoh, wah. Jawaban bodoh ka. Adi engkau bapakku, nabu bebek jurukan tonggar lanai keke. Ikut kenia, maksudnya jurukan tonggar lanai keke. Mama ni kami, ya. Eh, pelaku ka. Bebek, lompa dia dan nari jeruk nina. Mate. Emang baru ka bebek si longor, longor ka. Emang gimana? Wah, Jepang. Kopi yang gak kemana nari. Ibu kena dengan apa? Emang bodoh benar. Ah, I nak pergi di sesen bebek. Entah ndeharana, entah perbulangen kang, entah lagi. Itulah makanan ibu. Ini sesen bebek. Kau mula ni tidak ngelabur jorai lala ikutkan. Jadi, pertua. Ya, jadi maka pas kan? Untung ngai Yesus. Untung. Wah, untunglah. Beruntunglah bagi orang Kristen. Iya. Tapi mengkodandu, kenapa kita harus menggali tema? Ya. Hubunganna ras kita. Jadi, jadi dah kami ada yang menarik ya, bas papertenda dua kok. Sinambungan keselamatan Dibata, mulai Ia nepa doni enda, ketubuhenna, pengajarenna, kiniseranna, kematenna, kekekenna seh kubas kenangkihenna ku surga. Dari penungkunan gong sampai gundari situhuna, soalnya kan berkesinambungan kita ya. Ya, saya melihat kata kesinambungan itu aja. Dibata lahir, oke, kita tahu bas Alkitab dah. Lahir Ia i Jasip, buat turi-turinna, seh pengajaranna sampai umur 12 tahun Ia, mulih Ia ku kutana, Nana i jumpa ras nande bapana sebab Ia me tadi rumah pertoton. Iulihi bapa ras nandena. Umur 12 tahun. Hilang. Di dalam Alkitab, lost story. Umur 30 tahun reh Ia, iperidiken Johanes Pembaptis. Pada saat itu mulai dia, jen istilahna awal pengajaranna selama 3 tahun. Ikut ya. Jadi gundari bagian dari penungkunan sitik anak-anak remaja lang bobea permata, permata pe nih. Jadilah kam anakku bagi Jesus sangana mangasa umurndu e. Umur anakku gundari 10 tahun. Bukan Yesus saya sanga umur 10 tahun. Kubandingken dengan murid-murid imam, murid-murid kai lah, anak-anak imam lah gereja, rumah pertoto, atau mungkin bagi Timotius lah umur sada. Oh, saya tidak mengenal dia, saya itu seperti Yesus. Kujana Yesus saya masuk umur sada paling. Langa terpedeken aku jawab naga, cuma 10 tahun. Mulai umur 10 tahun sampai umur 20 tahun. Lain dengan Yesus berkisar 16 tahun. Jadi si terjadi gundari ibas doni enda. Kebanyakan anak-anak sekarang antara umur sadela mudah terpengaruh akibat era globalisasi, baik teknologi, baik kehidupan bebas, baik dengan narkobanya. Kita ingin memberikan contoh itu man anak-anak. Saya tidak bisa menjawab sih, saya dengar. Aku coba pakai sadar ke teman